ЦӀагӀара нах беннабелла гӀулакх лелаш нах. ХӀаране шоайла хет, фу бахьан долаш да ер. Цхьабакъда цу хаттара жоп хазац цхьаннена а. Тха къамаьл да Серноводскера цӀенах бехарашца. Я гулделла лаьтташ долу адам массарна а гуш ду. Шайн цӀийнах тӀарах а бойла, юьрта цӀий а тоьхна. Тахана Ӏо чубахийта аьлла Ӏо арабаьхна йолуш, сийсара, тахана Ӏуьйранна Ӏо чубаха арабойла болуш болу нах Ӏо чубаха а ца боьхьуш, зударш Ӏо чу а яхийтича, царах хӀун хилла а ца ховш, хьалбаьхкинчара ягийна ю, йохийна ю, я сийна цӀе хьаллатийна, керта мел долуш долу даьхни дадийна, сийна цӀе хьаллатта бохуш лаьтта. Окху хӀуманна орцах вала саг воцуш, даа хӀума доцуш, кӀелдисна нах я халкъ. Ас цхьа хӀума ала дара аьлча, окху Серноводскера нах буй, Серноводскера нах. Со бакъдерг дика ала ловш ву, харцдерг дезаш вац. Тохара гӀалгӀайн дуйон, Орджоникидзе дуйон, хирийн дуйон тӀом баьллачу хенахь, окху юьрта баха гӀертара гӀалгӀай, беженцы. Хьайна сайна бӀаьргдайча, Дела гӀо, окху юьрта ма ца бахкийтира цу юьртарчу наха. Цхьа аз ду, шолгӀа, гӀали тӀом баьллачу хенахь гӀалгӀаша лелийнарг. Шайн чуьра массо а дуйон ницкъ тӀебиллина, шайн чуьра транспорт, паччахь транспорт ара а яьккхина, дий-буьйсий ца лоьхуш, оцу гӀали чу мел долуш долу адам хьалчудерзийра цара. Царна даа делира цара, царна мала делира цара, чулецира цара. Дела реза хуьлда царна. Амин. Тахана цара лелош дерг вайна массарна ховш ма дуй. Дала сий дойла шу. Дела реза хуьлда шу. Серноводскера дукха нах чуийцаб Орджоникидзевская яхача станицерча автошколе. Денна буссе цига ара ца воалаш, царна фу эш хьожаш ва автошкола кулгалхо Цулоев Адам. ХьастагӀанаш дийнахьа Серноводскера цӀенах беха Ӏабаьхка нах, аз фу бахьан долаш беха, мишта беха, вайна ха ма хой. ХӀанз хьастагӀанаш дийнахьа хьадийца нах, 480 год автошкола хьачуийца саг. ХӀана аьлча положени хала да ер тха, услови яц. ХӀана аьлча школа ма йий ер, парта, гӀанда, кхыдар хӀама, хала я а хӀама, боху мотт хала дале а, атта дале а, бус нах бий арабовлаш, кӀалхарбовлаш, хьатӀаийца кӀезига гӀо а новкъостал, вайцига деш наха ледмача гӀо а новкъостал. Иштта таханарча дийнахьа хьадийца нах, 480 год тха. Тхо из долаш уже ши кӀира кхочаш латт. Бу чу кхаччалца гӀулакх мишта латтача. Валлахь, кхача дика ма бу, юург а ма ю, дика тӀе а ма ийцар. Хавткиров Ахьмада бепиг дӀа дукха чӀогӀа обеспечивать ду хаза ший-ший хенахь. Доцуш дита а ца дитина, тхо хьадаьхкача хана кхунна цхьан дийнахьа довха а, кӀеда а, хаза даа мегаргдолаш, хаза дита бепиг. Ну, гӀулакх чӀогӀа дина аьлча, укх наха гӀулакх чӀогӀа дина. Даьла раьза хуьлда, Дала ял йойла кхарна.